Dauna, que soi a Venècia la beròia, que volerí saber har ua cartolina autan beròia com aquera vila que n'a pas la sua parièra. Mas la pluma reguinna e ne vòu pas har çò qu'an hèit ací l'esparvèr, lo martèth e lo cisèu. A Venècia, chic d'arruas, que son com las de Floréncia, pavadas de pèira talhada e tanben de mosaïca. Las carrièras de Venècia que son aiga e banhons. Ací, ne cau pas pensar a darrigar las èrbas com per las arruas de Sent Sever e lo davant deu presbitèri de Senta Ana. Ací, l'èrba ne gaha pas. A chivau, que correjan dab gondòlas beroginas com tot. Aquò s'eslenca sus l'aiga dromilhosa. La gondòla, doçament jupada a còps de palòps, arrasa maisons e palais e, shens trebuc, tòca d'un bòu. Ua camada en Itàlia es ua òbra epistolara escriuda per l'abat Cesari Daugèr, un abat de las Lanas, e qui nos conta lo son viatge en Itàlia per letras que manda a la sua familha e aus tanhents. Disèri que qu'es mielhs de conéisher un drin la lenga abans de parcórrer l'òbra de Cesari Daugèr. Pr'amor per sentir la lenga sabrosa, pr'amor es ua lenga tribalhada. Cesari Daugèr qu'es vadut en las Lanas, a Aire-sur-Adour, en 1855, e qu'estó curat a Peirahorada, e puish curat a Aire en lo parçan de Turçan, e qu'es morit en 1945. Dab las letras, Cesari Daugèr que's hè víver lo son viatge. Es un raconte viu, e jo que soi anada en Itàlia tanben, e donc que torni trobar las impressions deu men viatge, a maugrat que sii un viatge ancian per Cesari Daugèr. Mès n'ei pas desmodat de mon punt de vista. Pr'amor las impressions deu torista qui descobreish la Tour de Pisa o lo Ponte Vecchio de Floréncia ne son pas autan diferentas, pensi. Alòrs, Ua camada en Itàlia qu'ei editat per la societat d'edicion Per Noste, qui hè un tribalh hòrt important en la Gasconha, que cada annada que publican un hèish d'òbras, d'arreviradas, de segur los classics de la literatura occitana, mès tanben arreviradas de romans mei contemporanèus.